الیزابتٚ حاملگی 6 مایگی میأنی، خودا خو فرشته جبرئیل اوسه کوده شهرٚ ناصره، کی اوستانٚ جلیلٚ میأنی نهه‌بو. تا بشه ایتأ باکره دوخترٚ ورجه کی مریم نام دأشتی. مریم یوسفٚ نامزد بو کی داوودٚ نبی خاندانٚ شین بو. فرشته بوشو مریمٚ ورجه و بوگفته: سلام تره گم کی موردٚ لطفٚ خوداوند ایسی، خودا تی امرأیه. مریم فرشته گبانٚ جا پریشان بوسته و نفهمسته کی معنیٚ او سلام چیسه. ولی فرشته وأگردسته بوگفته: مریم، نوأ ترسئن، خودا تره لطف بوکوده. تو حامله بی، ایتأ پسر زه‌یی کی اونٚ نامٚ وأسی عیسی بنی. اون تومامیٚ مردومأنٚ دونیا ورجه پیله‌دأنه کس خوأیه بوستن و خودایٚ متعالٚ پسر دوخوأده به و خوداوند تختٚ پادشاهیٚ اونٚ جد داوودٚ نبی‌یَ اونَ فده. اون تا به ابد بر یعقوبٚ خاندان فرمانروایی کونه. اونٚ پادشاهی هیچ وخت تومام بوستنی نییه. مریم فرشته جا وورسه: چوطویی ممکن به؟ من تا به هسه هیچ مردی امرأ رابطه نأشتیم. فرشته مریمَ بوگفته: روح‌القدس تره نازل به و خودایٚ متعالٚ قوت تی سر سایه تأوده و هنٚ وسی او زأی مقدس و خودا پسر دوخوأده به. و بدأنی، الیزابت کی تی قومٚ خویشه و پیر و نازا بو، هسه خو رحمٚ میأنی ایتأ پسر دأره و خو حاملگی 6 مایگی دورون ایسه. چونکی خودا ره هیچ چیزٚ غیرٚ ممکنی وجود نأره. مریم فرشته‌یَ بوگفته: من قوبیل دأرم. من خوداوندٚ کنیزم. هطویی کی تو بوگفتی، ایتفاق دکفه. بزین فرشته جٚه اونٚ ورجه بوشو. او روزأن مریم ویریشته و عجله امرأ بوشو الیزابتٚ ورجه کی ایتأ جٚه شهرأنٚ یهودیه کوهستانٚ میأن زندگی کودی. وختی فأرسه زکریا خانه، الیزابتَ سلام بوگفته. هطو کی الیزابت مریمٚ سلامَ بیشنوسته، اونٚ زأی اونٚ رحمٚ میأنی تکان بوخورده و الیزابتم روح‌القدسٚ جا پورَ بوسته و صدایٚ بلندٚ امرأ بوگفته: تو تومامٚ زنأکأنٚ میأن متبارکی و مبارکٚ او زأکی کی تی رحمٚ میأنی نهه. من کیسم کی می خوداوندٚ مار بأیه مرَ بیدینه؟ هطویی کی تی سلام می گوشَ فأرسه، می زأی می رحمٚ میأنی جٚه شادی تکان بوخورده. خوش به حالٚ تو کی باور بوکودی کی خوداوند هر چی ترَ بوگفته به انجام رسه. مریم جواب بده: تومامٚ می جان و دیلٚ امرأ خوداوندَ ستایش کونه و می روح جٚه خاطرٚ خودا کی می نجات‌دهنده‌یه به ذوق أیه. چونکی اون مرَ کی اونٚ کوجیدأنٚ کنیز ایسم لطف بوکوده. بزین تومامٚ نسلأن مرَ خوشبخت دوخوأنیدی. چونکی قادرٚ مطلق کی اونٚ نام قدوس ایسه، مرَ پیله‌دأنه کارأن انجام بده. اونٚ رحمت پوشت در پوشت کسأنی ره ایسه کی اونٚ جا ترسیدی. خودا خو قدرتَ نیشأن بده و اوشأنی کی خوشأنٚ دیلٚ میأن غرور دأشتیدی تار و مار کوده. زورگویأنَ تختٚ جا بیجیر بأورده و فروتن آدمأنَ سربلند کوده. گرسنه‌یأنَ خورم چیزأنٚ امرأ سئر کوده، ولی مال و منالدارأنَ دسٚ خالی امرأ اوسه کوده. اون خو رحمتٚ امرأ خو خادمٚ اسرائیلَ حمایت بوکوده. هطویی کی امی اجداد ایبراهیم و اونٚ زأکأنَ وعده‌یٚ ابدی بده‌بو. مریم حدودٚ 3 ماه الیزابتٚ ورجه بیسه و بزین وأگردسته خو خانه.